بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله أجمعين. أما بعد. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe e musiɓɓe an ka diina, musiɓɓe an ka enɗan. Haray mi hiwrike on hiwra ngo mi hiwri on ɗo wi'ugol on, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Mi hiwrike on ngo ɗo hiwrangu kala ka wonɗon e nder aduna Allah on. Haray mi toriki Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, o faamin en diina me'en kan, o newnana en gollitirgol. Yo Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala newnan en janngugol e faamugol e waawugol. Haray non no anndirɗon non, hiɗe woowi kala e aseweere janngugol darsu Alqur'aan, tindina jamaa on. Ber haton jimɓe wo ko wallitora kañum e ɓeynguureeji mum, kañum e ɓiɓɓe mum, geɗalɓe mu'um, fii nafugol aduna on. Haray non annden, min wonɗo on e jannude ɗo, min wonɗo e jannude ɗo on, e onon wonɓe lan e heɗaade ɓen, haray ko waaweten nafindirde ko ado en mayde. Si tawii mayde arii, si tawii ko min mayde arani, haray hannde kadi mi waawataa on nafude ɓaawo ɗum ɗon. Mi waawataa on jannude ɓaawo ɗum ɗon. Onon kadi wonɓe e heɗaade ɗo ɓen, darsuuji ɗo ber mayde araali. Si tawii non mayde aranii goɗɗo, hannde kadi o waawataa heɗaade darsu. Hannde kadi o waawataa haray walli to. Ɓe hannde ko beytuwol bindol ka wonɗen e janngude ɗon. Waddadu min hafatihi idh waliya, ladrasa min aysara aw yumnaha, wallamu adnaha limuntahaha. Beytuwol men ngol hannde ko ladrasa min aysara aw yumnaha, wallamu adnaha limuntahaha. Haray ko ngol ɗon bindol wonɗen e firtude. Ɓe inni daad on, saadi reedu toɓɓaaɗo on, ko becce ɗenngal ngal, wa daad on ko sera ɗenngal ngal, ɗenngal ngal becce maggal, senngo ñaamo, e becce maggal senngo nano. Kala ka on tigi faala yaltinirde daad on, on tigi si no faala yaltinira senngo ñaamo, on tigi senngo nano, on tigi inna do. O sorna becce ɗenngal ngal ka ley ñiiƴe ƴakkirɗe. Do, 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 do. Wala dollin, wala do, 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 do. Haray ko ni on tigi o yaltinirta daad on. Ma ɗum on tigi o yaltinira daad on senngo ñaamo. Kono buy ko ade ko yaltinirgol daad on senngo nano. Si ka senngo ñaamo ga kadi, ñaamo mo onon renuɓe lan ɓen, min senngo ñaamo an ngon ga, si min ni do, do, do. Si tawii tun becce ɗenngal ngal soroyii ka ley ñiiƴe ƴakkirɗe, haray on tigi waaway wolde do, do. Si becce ɗenngal ngal soroyii ka ley ñiiƴe ƴakkirɗe, on tigi inna do. Senngo nano, ma ɗum senngo ñaamo, on tigi no waawi suɓoraade, kono buy no innay senngo nano ngon no ɓuri welde yaltinirde. Ko ko on tigi tawi wo o tabitay hoore ɗum ɗon wi'ugol do, do. Wal ard, wal ard, wal ard. Haray ko ni saadi reedu toɓɓaaɗo on yaltinirte. Ko ɗum woni ladrasa ƴakkirɗe ɗen. Ladrasa ko ñiiƴe ƴakkirɗe ɗen. Maanaa ko ɗenngal ngal e ñiiƴe ƴakkirɗe ɗen. Min aysara aw yumnaha ma senngo ñaamo. Ɓe inni wallamu laamu on adnaha, ka sakkitorde ɗenngal, limuntahaha, haa ka ngal hatti ɗon. Maanaa becce ɗenngal ngal on, ngal ƴettay pilaasi, kanngal nuunu on, wallamu laamu on kan ƴettay pilaasi yaajuɗo seeɗa, maanaa waaloto ɗenngal ngal, ngal waaloto e ɗakkudi dowdowdi ndin. Ɗakkudi ndin ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon, ɗenngal ngal, ngal waaloto seeɗa, ngal ƴettiray telender seeɗa, ngal ƴettiray e senngo becce kadi ɗenngal ngal seeɗa, becce ɗenngal ngal seeɗa. Ko ɗum woni wallamu laamu on, adnaha ka sakkitorde ɗenngal, limuntahaha, haa ka ɗenngal ngal hatti ɗon. On tigi inna la, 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 li, lu, la, li, lu, lan, lin, lun, laam fop lillahi, wallahu. Ɗin laamu, kala laamu, ko hoore ɗenngal ngal, haa ka ngal hatti ɗon, maanaa pilaasi ɗenngal ngal, e hoore maggal on ngal waaloto seeɗa, ko ɗum woni wallamu laamu on, adnaha, ka sakkitorde ɗenngal, limuntahaha, haa ka ngal hatti ɗon, ngal ƴettay pilaasi seeɗa, ka e ɗenngal ngal hara ngal waali seeɗa. La, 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 alla, la, li, al, al. Haray ko ni. Ko ɗum ɗo woni darsu men on hannde. Haray eɗen arta ka Alqur'aan, Ka Alqur'aana ko suuratu Masad wonɗen. Hiɗen fiinde noon suuratu on ngol. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Haray ko ni suuratu ngol janngirtee. Wonɓe sifde darsu on, ɓen no waawi janngude ngol ɗo laabi joyi, laabi jeego, ɓe wowta. Haray wiɗen tabbat yada, ta, tabbat, ta. Ta toɓɓe on ko honto yaltata? Ta toɓɓe ɗen ko hoore ɗenngal e ɗakkudi dow dow fuɗi ɗon, ko ɗon innata ta, ta, ti, tu, ata. Kala ta no masiri. Kala woni ko e sakkitorde kalima, woni ko e fuɗɗorde kalima. Ta on no woniri noon fop, kala ka ta woni, ko hoore ɗenngal ngal e ɗakkudi dowdoori ndin ka ñiiƴe ɗen fuɗi ɗon. On tigi inna ta, ta, ti, tu, ta, ti, tu, ata. Ta, ti, tu, tabbat yada, daali. Ta toɓɓe e daali ko nokku ngootu yaltata. Ta toɓɓe e daali. Tabbat yada, tabbat yada, yada. Ya on en wowliino, ya masaaɗo on ko hakkunde ɗenngal ngal wondude e dow. Tabbat yada, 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 ya on. Ya on ko hakkunde ɗenngal ngal wondude e dow. Tabbat yada, yada, yada abi lahabin wa tab. Abi on, a on ɗon hamza, al hamzajo, a on. A on ko ka daanden fuɗi ɗo. A hamzajo on, a hamzajo on, ka daanden fuɗi ɗo. En inniino hamzun faha, en yewtino ka deftere nga, ka makharij al huruf, kon ɗum winoɗen, Thumma li aqsal halqi hamzun ha'u, thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. Ka daanden fuɗi ɗon, ka nde ɓuri woɗɗude ɗon, ka nde fuɗi ɗon, ko ɗon a yaltata. A, i, u, a, i, u, abi lahabin, a, abi lahabin. Ko yo on tigi senndindir oɗo a e ayn on. Ayn on ko ayn waali ɗon. Ko ɗum on woni Rabbil Aalamina. On ɗon ko ka hakkunde daande. Oɗo noon, a, abi lahabin, oɗo ka daande fuɗi ɗo. A, i, u, a, i, oɗo ñaaɗa. Oɗo ñaaɗa few. Ko yaltere ko hakkunde daande kon ɗon ñaaɗi. On tigi inna a, i, u, a, i, u. On ɗon ko honto? Ka hakkunde daande. Min faami ɗon ka. Abi, ba ko toni ɗin ɗiɗi. Abi laha, bi, bi, ba, bi. Wa tab. Lahabin. Abi lahabin. Lahabin. Ha. Ha kadi ko honto yaltata? Ha. Laha. Ha mawɗo on. E anndi haaji ɗin no seedi. Ha mawɗo no ton. Ha cewɗo no ton. Ha mawɗo on non ka daanden fuɗi ɗo. Thumma li aqsal halqi hamzun ha'u. Ha mawɗo on ka daanden fuɗi ɗo. Ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Ha, aha. Ha, hi, hu, ha, aha. Ha mawɗo on ka daanden fuɗi ɗon. Ko ɗon kadi ha, pilaasi ka daanden fuɗi ɗon, ko ɗon hamza e ha yaltata. Abi lahabin wa tabba, on tigi ñuncoto. Kala ka masi ɗiɗi ari, hara ko waaw ari yeeso, hara ko idgham ma'al ghunna, haray on tigi janngowo on o ñuncoto. Abi lahabin wa tab, abi lahabin wa tab. Haray on tigi ñuncoto ka Qur'aana fop, kala ka ture ɗiɗi ari, ma mase ɗiɗi ley, ma mase ɗiɗi dow, ari yeeso. Ko wano non kadi si ko nuunu adii mo. On faami ɗon ka. Wa tab. Ma aghna anhu maluhu min abi lahabin wa tab. Haray ɗee ɗoo kalfe ɗe fop ko sewneteeɗe. Alaa hay e wootere e nder ɗee ɗoo kalfe urkinteende. Wa tab. Ba on, on tigi dillina toni ɗin seeɗa. Wa tab, wa tab. Wonaa yo on tigi innu wa tab. Tabbat lahabin wa tab. On tigi ñoƴƴa toni ɗin. On tigi ñoƴƴataa toni ɗin. On tigi ko yo seeɗa, on tigi dillina toni ɗin seeɗa. Ba e daali. E Abi Lahab, haray yo jama yaafo, vidéo on no kuppude seeɗa, internet on kam yon ɗo, wa jooni hara henndu ndun e ndu kelɗa ɗo. Janngo mi sansa oɗo nokku, fii o internet on aray mo kuppude. Jama yaafo fii ko woni e kuppude seeɗa ko. Ma aghna, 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 ghayn ko ka sakkitorde daande. Ka sakkitorde daande, dow, dow. So on tigi fuɗɗike ley ɗo, dow ka sakkitorde, gha e kha, ko nokku ngootu yaltata. Ma aghna anhu maluhu. Anhu, e yiɗo ayn on, oɗo ayn ko ka hakkunde. Aghna on, ma aghna on ɗon, aghna on ɗon ko ka daande fuɗi ɗo. Aghna, ghayn on ko ka sakkitorde daande. Ma aghna anhu, anhu, ayn on. Anhu maluhu wa ma kasab. Maluhu, wonaa yo on tigi ma innu maluhu. Ha, wonaa ha. Ko hu, oɗo ha ko ka daanden fuɗi ɗo. Maluhu, maluhu, anhu maluhu wa ma kasab. Wa ma kasab. Ba on kadi ko tondu dow dow ɗun e tondu ley ley ɗun. Kono naa yo on tigi hiɓɓu fermande wootere, ko wan non. Aray jama yaafo, ko vidéo woni kuppude kon seeɗa. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla, ma aghna ko ghayn on ɗon tun urkinte. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab. Sayas, sad, sa, oɗo sad urkinte. On tigi waawa si wuuɗe kadi. Sa, sa, sa. On tigi urkina sad on. Sayasla naran dhata lahab. Ra on urke kadi. Sayas, sad on e ra on. Ɗen ɗon kalfe ɗiɗi tun urkata. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ko ghayn on tun urkata e on ɗon aaya. Sayasla naran dhata lahab. Ɗo ko sad on tun e ra on. Sayasla naran dhata lahab. Wamra'atuhu hammalatal hatab. Hamma, ha on ko ka hakkunde daande. Hamma, ko yon hammalatal hatab. Ha on ko ka hakkunde daande. Hammalatal hatab. Fi jidiha. Fi jidiha. On ɗon ha, fi jidiha, on ɗon ko ka daande fuɗi ɗo. Fi jidiha hablum min masad. Fi jidiha, on ɗon ko ha mawɗo. Ka daande fuɗi ɗo. Hablun. Ha on ko ka hakkunde daande. Hablum min masad. Min masad. Daali on ko ka hoore ɗengal e wondude dow. Haray toujours darsu men on ko ɗo hatte hannde. Ɗen toro Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo faamin en, o newnana en gollitirgol. Haray toujours mi naɓay ɗo numéro an téléphone on. E jama on, meɗen waɗi groupe WhatsApp. Groupe WhatsApp no woodi fii e darsu men on ɗo. Haray kala haton jimɓe e waɗeede ka programme ka WhatsApp ton, si tawi hawri ɓe addi numéro ka WhatsApp ɗo, mi waɗay ɓe, mi ajouté ɓe ka WhatsApp ton, hara ɓe dartay. Inchallahu taala, gila yontere arayde ɗo nden, en fuɗɗoto dartugol oɗo darsu. Haray jama yo yaafo moƴƴa, hannde hari vidéo no taƴindirde seeɗa fii henndu internet on ɗo, jakandu kelɗa moƴƴa. Haray no tori Allah Joomiraaɗo subhanahu wa taala yo faamin en, o newnana en gollitirgol, o yaafano en bakkatuuji men ɗin, o naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.